Nar aơ hên rƀŭn lah ueh, sĭt lah ueh ma Brah Ndu tâm nar Thanksgiving. Ta jêng lah tâm ôi nar pơh đŏng nar aơ. Nar aơ gâp ŭch gay ndeh jrup gay mbal saơ. Jêh tâm nar Thanksgiving, tâm khay 11, ta teh klơ tâm ngih tâm jay, bơh dih bơh ling. Jêng lah lôch rƀŭn hên hăn sông sa si pal rlưn. Bơ lơ tơm phung mi de khân păng nkra đŏng nâng nau rƀŭn Thanksgiving, plơ̆ lah ueh tâm du năm. Ăp tơ̆, ăp năm khân păng nau nkra rƀŭn plơ̆ lah ueh ma Brah Ndu jêng lah tâm ăp năm khân păng. Tât tâm khay 12, nar Noel đŏng. Ta nôk ni brah nă. Nâm phung oh mon kon sau. Hăn ta oh mon. Na lĕ ta mrŭng hăn si nơh gle âk ngăn tay mhôp tơi. Lôch heo rŭk ma pêh kloh. Tơmĭt tay i hep păng. Lah ueh oh mon hŏ. Lah ueh hŏ. Lah ueh hŏ. Lah ueh nar ta he sa Thanksgiving, oh mon ƀăn. Oh mon nă nâm kon sau. Năp rŭng lah si nă gle phŏ. Lĕ heo ma pa kloh rjet. Jut đăng yơh, nar Noel ta kloh đei pă pư. Pa yơh. Jut đăng pa mâu, jut đăng yơh klăp. Pa yơh ba. Pa yơh. Rŭt i do yơh. Hŏng yơh pa yơh. Hŏng yơh, ba lah kê kre ba. Hŏng mâu ba, do ăn sông sa tâm nar Thanksgiving nă. Yang he de ê lor. Ti nar pa, pa lơ rơ bơh. Nar puăn i dôk pah pơnăp tơm bơh. Ê lor ke ma ju khăl, oh nô, oh mon. Oh mon ba, tâm grep grep ăp năm i dôk, bơ i dôk. Nă, nă. Dôk mâu vay sông sa hên, tâm ăp năm hên nkra i dôk. Ôi kon sai bun bu ranh. Lôch rƀŭn ta hên sông sa dôk. Sau kơ plep nă, oh mon kon sau. Nă mon khim nă. Lah ueh ai. Kơ lah hă. Dônh nâm nă, oh mon. Grep grep nâm nă. Bơ jư mây, yô tơl, nă. Mbre măn dơ mbre nă ta. Ndơp, ndơp ăch ƀor nă. Ueh yơh nă. Dônh ron mon ta nă su. Ara tal bê yô tô. Nă mâu pa hăn ndơ cookie cookie, ăp ntil puăch, hŏm puăch nơh tay. Yơh mê tuăn bơ. Pah lăng lĕ oh mon kon sau hŏ. Mê dơ. Oh mon kon sau đŏng yơh. Pô mê, mê tơ nă. Ơi, nă. Dô nhá đê tâm na, ăp ăp chua. Yơh ta lor, dơi lĕ pa piăng nâm bơm. Ba ma kuch, ba ma por, ba lah ueh lĕ rngôch hŏ. Nă mô ba, mô hên sông sa ntŭk biu ngui. Này phải đó hả? Ăn tŭk hanh, ăn dơ. Chưa na vui. Sa grep grep. Mor mui ong. Anh mô unh kuai. Kuch mba, mô unh, môn tơ. Nă mô ba, ba ma kuch ba răm đê ba. Đưa thuốc vào. Kuch ba, lê sĭn ba, ba ăp ăp ba. Đưa chân anh, đưa chân vào anh. Tên đa răm đê. Khay Noel mi srok đê ba. Ngă mân bơ. Bơ wek ta ndơ hơ. Lĕ oh mon kon sau. Lah ueh. Nhao păch nhao mba. Ka gĭt nar Thanksgiving. Đe lor ja lor bơh đăp ma. Nghe tâm du năm, tơ̆ du năm, ăp năm. Nê, bu hên đe lah nê. Bôi chor. Ta nê nghi ndê mô dơi. Nghi rŏng, sŭr rŏng. Lĕ lu ndơ, chăp ndơ, sông sa, lu ndơ, Kôranh Brah. Ngăn nê. Hai plơ̆ lau. Năm tơ̆ nê, hai, sĭt lau, Kôranh Brah. Plơ̆ lah ueh Kôranh Brah ăn. Mô dơi nê, ma nau ndê lah. Sĭm ôch ntar plơ̆ lah ueh Brah Ndu nâng. Chi gle mbăt, ka ni, ta lau, nâng ba. Ta vi tê lah nê. Ngăn yơh, ri yơh. Lah ueh hŏ. Mai kơ bơn, sa ngăn hả? Sa, ai, ngăn, sa. Bar ngăn rồi tụi tao à. Ai plơ̆ lah ueh Kôranh Brah păng ăn ndơ sa, ai ka ngăn. Lah ueh Kôranh Brah ăn tên rồi. Đã là cứ quăng rồi à, cái đàm cái này. Ngăn yơh. Hom ta măr nglay săk. Nau păng ngăn, chiêm ta huêng. Mô dơi nê. Brah Ndu păng siăm ma lĕ rngôch. Phung kĕt phung ka tâm trôm dak. Sĭm mpăr kalơ trôk ri kon bri bri. Nê tưng pă lah lĕ ntô mba lĕ ntil ndơ kê n'hâm nsôr ăn tâm nê ma Kôranh Brah. Blau, mai kơ vân nê, pông blau mông. Mân khĭm yŭk ngui chăt tơ yŭk. Nê, nê, pă lah kah nê. Lah ueh Kôranh Brah păng ăn ndơ sông sa hŏ. Gâp nhhơ tuai, ta tu hâm tu tai. Pê mô plơ̆. Chia ta lor nê. Kon sau ơi. Hello.